Parlamentu Nasionál lamenta ho semáforu iha Dili laran ne'ebé aat kleur ona maibé seidauk halo manutensaun. Semáforu sira iha Dili barak mak aat kleur ona, maibé governu seidauk halo manutensaun, nune'e hamosu engarrafamentu hodi difikulta movimentu transporte, liuliu iha oras atu tama servisu no sai servisu. Iha plenária Parlamentu Nasionál Tersa ne'e, deputadu Dário Madeira husi bankada Fretilin lamenta ho problema ne'e no husu governu atu halo manutensaun ba semáforu ne'e, nune'e labele difikulta pasajeiru sira. Hakarak atu ko'alia ba Ministru Transporte Telekomunikasaun. Señór Ministru, ita-boot nia servisu iha Dili laran ne'e falla boot. Lampu merah sira iha Kolmera, iha leten sa'e ba ne'e to'o agora kuaze tinan ida resin ona la iha mudansa ida. Kareta trankadu tun sa'e de'it. To'o prezidente parlamentu atu hola aviaun ba ami para ami mai servisu karik bele lalais, mas ne'e kulpa ita-boot nian. Kareta hadau malu dalan iha kruzamentu sira hanesan ne'e. Zebra cross sira iha Dili laran ne'e kuaze la di'ak hotu tiha ona. Ministru sei toba. Agora ministru bá monta fali Starlink, fó ba ministru nia oan ida seluk bá monta, ministru ida seluk fó fali ba nia feen bá halo projetu, sasán sira hanesan ne'e mak agora la'o fila fali. La serví ba povu loloos, serví ba família. Tanba ne'e ha'u husu dala ida tan, señór Ministru Transporte Telekomunikasaun ne'e bele rezolve problema sira Dili laran. Ha'u seidauk ko'alia munisípiu sira, munisípiu piór liután kuandu liga ba ida-ne'e. Hatán ba preokupasaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár Adérito Hugo da Costa rekoñese semáforu ne'ebé aat difikulta movimentu transporte no konsidera importante, nune'e sei envia preokupasaun deputadu sira ba Ministru Transporte no Komunikasaun atu buka solusaun ba kestaun ne'e. Señór deputadu sira iha razaun, tanba agora iha ita fulan lima ona, maiu, eziste situasaun ita ninia sinais tráfiku ne'e kapitál Dili ne'ebé ke estragu ona, tuir loos iha ona reabilitasaun ka monta fali ou instala fali sinais tránzitu ne'ebé ke foun para nune'e bele ajuda situasaun tráfiku iha kapitál Dili ne'ebé ke aumenta beibeik, liuliu iha oras servisu nian dadeer, meiudia mós ho lokraik. Ha'u sente mensajen ne'e importante tebes ba Ministériu Transporte Telekomunikasaun atu haree asuntu ne'e, i ha'u sei envia ba señór Ministru hodi haree. Semáforu sira iha Dili laran ne'ebé daudaun ne'e avaria hela mak hanesan iha área Kolmera, Balide no seluk tan. Romualdo Neves, Luciano Amaral, GMN.